Hello, sakantikon rimchaksoa, Jackiush Vlogger channel-ona, degimin. Mijalni gisepo walo skulni merongrangko ba bosturangko nokko dokprue·nba, cha·enba aro kal·ake donangaha neming koborko man·enga aro kina nikenga. An·ching Facebook page-rango nikenga. Uian badia songochim aro badia gittimchim aro songrango biaprangko mention ka·ja aro aganatja, indegimin an·tangba songkode aganatna man·joa. Degimin, skulni merongrangko kal·akangan baksanba ua saksa me·chikni nokdangkoba pe·enbani kal·ake donangaha neming, video-rangkoba nikengamo. Degimin da·o na·simana ia video-ko na·simana bang·gija kan·dike video-ni clips-rangko na·simana mesokatenga. Degimin skanggipa an·ching ia video-ni clips-ko niangna. Da·alba re·bataienba mongma. Da·alba re·baemina da·alde mirongrangkon ia skulni mirongrangkon bon·e mingna pi·changjok ia. Ian skulni mirongchim da·alde igita aktraka. Aro ia gita. Ia do·garangan dongjajok, bon·jok. Niki mija tarijokchim da·oba niki aktrake donang pojok. Aro da·alde re·basangemina skulni mirongrangkon niki nosto ka·e donang pojok. Da·alde ia gita aktraka. Ia gita jok. Cement-rangkoba digi nosto ka·angjok ia. Cement-rangko ia balisrangming. Balisrangkoba, ba·rarangkoba digi nosto ka·angjok ia. Igita ga·draksanga da·alde. Obo ong·jok ia mongmade. Da·alde ia Larisongni nokko pe·e donangjok. Ia skul nokni mirongrangko cha·emina skul nokko pe·e donbae. Da·alba re·bataijok, mijaonesa re·baemina skul nokrangko nosto ka·angachim lekka ki·taprangko gimikkon. Da·alba da·al walo re·bataemina digi nosto ka·e donangjok. Nokko da·alde. Ia dailrangon dail ra·e dongipa chimna. Da·alde digi dakangsangjok ia, iarangko ga·drak ga·rure donangjok. Mongma dinggu. Mongma namgipa ong·jede mongma dinggu ine aganjede mande agangenko. Igitaba ma, uke dongtokon? Kirangan. Ye. Degimin da·alde na·simang video-ni clips-rangko kan·dikbegipa video-rangko na·simang nikangaha. Degimin ian da·ororo an·chingde kenna nangenggipa kamrang ong·emo, an·ching kenbegni kamrang. Maina da·ode somai dongja, maiba dongja, an·ching bisongba badia biapo donggenmo dongna biaprang dongjaen. Mande donggipa nok uija, song uijamo napitpitenga cha·enga ringengamo. Okkrian e·sel jeko man·a cha·angenga. Ine gimin an·ching mande ong·e an·ching simsake dongna gita nangaenga, maina kenna. Abia an·ching matburungkode an·ching challenge-o dakna man·ja. Maina dal·batgipa matburungrangni gisepode mongman ong·a ine gimin. Uako an·ching challenge ka·anchim an·chingna neng·nikani sokaiamo. Uni gimin, sakanti simsake dongpabo. Aro video-ko share ka·atasan ong·aia, sakantikon mitela. Aro nisoenggipa sakantian gitalgipa channel-ko namnikpaode na·simang subscribe aro like ka·na, comment ka·na, share ka·na gualpanabe. Maina chonbegipa channel ian skanggipa angni video, angni vlog video ong·enga. Degimin da·alde anga ia video-ko na·simana share-san ka·atenga. Nigimin vlog video-rang dingtang dingtang vlog video-rang song·gen. Nigimin sakantikon mitela. Nisoenggipa sakantian gitalgipa ong·genchimode namnikgenchimode angni chonbegipa channel-ko subscribe ka·na gualpanabe changsatai uiatenga mola.